Parte nga nu matamataruk. Angay kami makifiesta ka Maddarulug. Yo lisensiam? Jeko, sir. Bata mari nga awan alu nga bayu. Kamu yo muyan ta nakukki kanyak. Practicing ku lang talaga matakit ya palukwe. Ay! Innam mu lang si okay. Tawak angkat cuin ta usan mi kalasomon. Kabahu mambayu e, mari matalo angkat cuin antan. Angkat cuin merbela materasin ikuamon. Kabahu mambayu makalasomon eh. Terkait kaca palakun ku ulum. Kalau sok ya kabalik kan ya nipanawan da kami yo plato, mari nga nalino. Kersadu ya kan betul inutusan da kami bagu nga plato. No wangkut. Ni ma, ammu tu nga. Orak ku nga maggiro win. Innam mu bike, kargadu, tambak. Hello, pwede ka maggatang ka ice tubig? Mama, mama, innam mu, mattangit ka siri bemu. Innam mu, innam mu, sige, angkat coba, arni ka. Lak abbing, formela ammung inam. Tersadu nabasa la ya berakun, mattangit ya abbing. Dati nasinak ya mondonggo pati igado in. Dapat masisok, kasu sorry, sorry. Innam mu gawen, awan la betul nalubekun.